L'airon. Ein djoû, su ses longues flûtes, stampé su ses longs pîds, l'airon avou s' long bec au bout de s' long goyî, s' carrout comme ein pacha su l' bord du ri Drougnat. L'eu est si clér, si clér, qu'on arot vu d'vins l' fond del pètit niau d' rivière ène djique ou ein bouton. L'anguèye fertèyante et finotte, bousculant les maclotes, fisout mille et mille ricochets. L'airon n'avout qu'à s'abachî et plondjî d'vins l' moncha pou s' régaler à s' fé pèter. Mais mossieû, ça vous pèle vos panse, pou l' momint, n'èst ni disposé. C' qu'ein seigneur de s'n importance, à moins qu'èl d'ièsse déshonoré, èn' put ni, même pou fé bombance, ès' mète à tabe comme les pouyeûs qui chicrinent su l' tièsse dès tigneûs, n'importe à quéne heûre del djournée. Tandis que les djins del haute volée sont réglés comme des papîs d' musique. Pourtant, à ein momint donné, l'airon si chic a sintu s'n èstoumac tirer. Et in wétant au fond du ri, i vot deux carpes in train d' juguler à l'intour des p'tits blancs d' bounî. Mais Milord fait co l' dégousté, et in r'tournant s' bec su l' costé, i dit : « Pouah ! Passe, mauvaise friture ! » Après ça, c' n'est pus que des percots qu'i pouvot prinde pou s' nourriture. Mais mossieû, des pareils fricots, n'èst ni pressé de s' rinde malade, et c' n'est ni pou pareille cacade qu'i perdrot les peines d'ouvri s' bec. Mais pus tard, il a sté tout mèque, et bien heureux d' l'ouvri pou mwins. Au lieu d' dîner comme ein prince, il a dîné comme ein cochon, in stronnant ein gond d' lumeçon. Morale. El cî qu'est par trop difficile s'èspose souvint à ièsse farcé. Insi d' counous certaine djonne fille, pourrie d' grandeur et d' vanité, qui n' trouvot ni digne de mariâche el pus bia garçon du villâche, qui n'est ni riche assez pour lèye. Et ein aute pus riche, manquout d'esprit. À l' fin des fins, chacun l'advine. Tout d' su l' point d' coiffer Sainte Catherine, elle s'a trouvée presque oblidjîe de s' continter des Bernati.